Ateker me Kumam, opwoyo bobo tin, man obedo Kumam Gallery. Ibino mo bino kede tin, otye kede program me Ngeno e Tokwa. Do i program me Ngeno e Tokwa, jo a udo ro yam iye en obedo ango, Uncle Steven, kede? Karachiel kede ango, Angel Vix. Kede Angel Vix. So en a jo oro tero wa i program me Ngeno e Tokwa. I program wa me tin, otye poro kwo ang'oche ma sonya me tokwa, kede kwo anani. Iyami ateni kwo ang'oche me jo ang'oche bedo kede, alokaloka tiye sana. Tek sana. Di lubere kede kwo ame jo te kuno i kare ni. So, Angel Vix, Atiyo. alokaloka nyo me ini neno me jo me i kare ma sonya timo, di jo me i kare ni timo, arabo jamini nyo me ini neno me jo me i kare ni timo, di jo ma sonya udo lia timo. Opwoyo ber sana itek, omina Uncle Steven. Ogire, ang'eri nying me Angel Vix. Ineno nang'o me nan tie i kare ni, ka yoto dok chien iko neno i kare ang'oche. Gi aro te dugo bere tok wan, amito yam i kopi kom cham. Cham. Ka yoto neno i kare ang'oche, cham ame jo ang'oche cham e sani, Uncle Steven. Bala ida nan, ka di okelo ni cham me jo cham i kare ang'oche. Kano yam be keli e sani, chapak li romo nyo. Ye chamo. So gigo bedo gi moga me te rwenyo nua e tokwa me Kumam. I kare ang'oche, jo chamo deng'ur, cham ochwak achwaka, liam oketo mo dek i cham. Ite neno? Ate neno. Cham otedo kedo orara. Di oko cham ikuon mo riego ariega i kidi me chingi. Iudo jo ochielo kali ber, di oko rega arega i kide ng'aro. Mogo ochwaka achwaka. Mogo ma mudo. Ochwaka achwaka. Cham arika sek. Dona sani, ka itieko ti pacho moro, jo ko kelni muranga ri bino turango. Ade poni Uncle Steven. Bala na hotel, bala in welo nango. Iko bino turango ateni. Di chapak uda abita, adima adima muranga. Muranga mokeli i poto ni. Dida adima muranga no, ako chwake chapak ako uchi amala kwang moro pi kelo wacho mere cha. Di ako mini kede kuon kala moriego chapak yaro bila no no di ko weko na. Do mano tieko rwenyo ni tokwa me Kumam. Di be chama ng'oche wan nyo. Ochamo no sek, ke chama ng'oche wan chamo no, bala lemo bar. Ne sani tie lemo bar, ado wan neno bala li obedo chama me konyo komwa. Tie gigi moga me wan ng'oche wudu ni lum kago. Bala pote pote dego, e susa, e susa. Akew. Boyo, akew. Idwe mi kan li ang'eyo naka akew. Iwinyo be boy, be akew kech. So mago bedo chama ng'oche konyo no komwa. Gigo do tie rwenyo, otindo chamo mo atoti komwa. Ineno, Uncle Steven? Ka yoto neno kome cham. Pien to iyamo kome cham. Aituno ng'oche kwaro nadi pwod iudo kwo mere tie. Ichuo ni oyamo ne wa be ka en i kare go kome lit, lielo lara be od mono yen. E ota oti lum de ko jaka mulalu. Neno ma. Kara wiye te bare, e jaka mulalu, de ko kwanyo chiego, chepak to miare ko muonyi tiel. Ineno? Gino di tiek, mogo de ng'ing'inyo de suta suti wiye kano. Ineno? Abara winyo di tiek. Do na i kare ni, gidede udo nyo, yat. Otie rwenye tokwa. Otie rwenye tokwa. So, alubo mere, otamo kelo kwo ang'oche, do tie kelo kede kwo anani. Amito yamoni e ng'ape obedo gi achiel iye olokere. Iyamo ateni ni Uncle Steven. Pien to iyamo ateni e ng'ape a ja ng'oche. Ka dano no obedo dano aduong'. E ng'ape mere da in ineno iko ng'eno be dano ni obedo dano aduong'. Eni no. Uncle Steven, i kare ang'oche cha da. E ng'ape dano amito duoko wi chien. Otiyo udo kede ipone so mi e ng'ape apapa. I kare ang'oche chuo. Chuo adongo, aro do teka di chuo bedo chuo aduong', jo adongo go. Chuo otie kede ng'ape mogo mo ng'apo kede nyo, igwen adongo, i kanso. Aro teka me gimoro tie di tie timere, ara nyom nyom. Chuo bedo di ng'apo i kanso, igwen adongo go abeco, ame do ko lia nyunyuto nyo. Amuro soka go, jo bedo dongo. Ikobo yudo mon ang'oche? Mon adongo ocati ber. Jo ngape suka bala wan i ngape me Kumam ang'oche. Otwe atweya suka kana man. Nyako do teka utieko doko mwaka to miere. Malo. Opuonyo e kite menyo ngape me suka no. Do na sani, awobe dadi winyo yamo ne wa be nyira kada li ngape de sikati ji kanda udo figa lia tie. Ote rwenye tokwa. Mano udo rwenye tokwa. Ote rwenye tokwa. Na i kare ni amito yamoni, damage okelo kome. Jo ro te pima pima mon kede chuo, nyira te ngapo damage. Audo chieng' moro kara kotuno kara moro e Kampala. Amito yamoni. Piny odudo. Macha ngapi dukun. Neno. Di yoto iyamone be, amina, ite ngapi duku. Ineno munu moyamoni, munu me moyami um mopwonyi Makerere, en moyamo. Idwero lia te ng'iyo ne wa Kumam. Lia mo ng'iyo Kumam, chepak iyoto momoti kopenyo nyinge, chepak nyinge Akulo, Alobo, do munu en moyamo. Pien to iyamo ne pinyo, omiene te ngape gwa chiek cha. Ineno, piny otieko dubere, otieko rwenye tokwa. Omi neno be i kare ang'oche. Imiegu, me lokere ni imiegu gi, udo tek sana. Pien to jotelo be tok me Kumam. E ngape da udo lia kelo ni chunyi moro chepak me wena me timo gi arach no. Udo lia tie pien to amini ngapi ber. Amini ma teker ngapi ber. Do na i kare ni amito yamoni, i atekerin wa me Kumam. Jo te kwine ngape. Jo te kwine ngape, ginone na tie kelo ne jo buto ken gi ken gi do. Ineno, iudo anyira ngobe le ngape. Deko ngobe lo gungo naka inyim, iudo be jo tie yam be defilement. Atin atidi iudo otieko pwonyo ngapa arac. Atin tie ka cako gi obino abina kede nyako. Idwe lo pwonyo ngapo be mini. Mini. Ide abe gigo. Follow me. Follow me. Idwe ngo nying gi, golo duc ba. Mogo be show me the back. Aso, be back show, aro lwe be back show. Motwe nguti. Back show gini. Ineno mi idwe tie yai ne wa i paco kago di titino. Mogo keto abuke wang gi di wang gi do bor bala me epege. Ineno. In di iketo ama neno bala tie lwongo dano. Wang dano di na keto. Indicator. Otie no kede indicator. Ame itie yamo ni. Yeah, so, otie nu rwenyo etok wa. Yeah, rwenyo nu etok wa, piento tie tama kino lubo kome dot com. Kome dot com. Kome dot com. So, etok wa tie rwenyo arwenya. Yes. So, Uncle Stevie, do ko gemi ate bala gi udo tie timere. Tie gi acel ame tie kelo kope go duc. Nyo ino? Ka iudo neno gi a tie dubo etok wa ne sani, obedo apokapoka. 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 Apokapoka tie di otieko dubo piny wa me Kumam. Etie giri piny duc. Jo wa ne, sani otie yamo pi paco wan Kumam. Pi paco wa. Ka iudo neno, Steven, apokapoka tie di otieko donyo i Kumam. Me acel. Atie dwoko i kare ngoce kede i kare nan. I kare ngoce tie ka tie gi like cokere mogo adwong, are ebaga to adwong go, cengere mogo adongo go. Iru ineni i kare ngoce. Uru ebaga. Uru ebaga, cengere adongodongo go. Kede budu acel. Ngolo lumbe, ngolo mwaka. Ngolo mwaka. Jo udo cokere paco acel. Ka oyam be tin, ebaga ne tin, pien udo jo awobe me paco tie. Awobe tie. Tua Steven tie, tua Simon tie, tua Solomon tie. Oyam be tin, oro tero ebaga tua uncle ngai, Solomon. Yeah. Jo di do ko coko jame duc, jo ko bedo karacel, jo ko cam, jo ko mat. Amano, do ne sani, iudo be cieng adwong. Iri tie paro pi odi kede idwe ni. Ken. Totoni tie kuno. Tie pake lina ka kede half kilo me ringo. Piento teko otiek do ba. Teko otiek. Itie cam i odi kede dakoni kede idwe ni. Jo tie di otieko popokun. Ude tie di otieko popokun. Jo wa abeco me Kumam, onenunu ber i kope gi. Piento itu no ngoce ka jo cokere amano, me acel mulem tie. Me are tic otimo i adul iber. Iber, apokapoka li. Apokapoka li, piento oyam be tin, epuci tie paco ni. Jo oro bino dedede. Karacel. Ngat ca bino kede dako mere, icel ko bino. Kede ka family. Cam jo ko cam, ka amat jo ko matere. Kom ko jo ko dok do nina, nina ini cuo ke. Miere gi. Do nan i kare ni jo popokun omio ineno be kope da tot atota i miere. Jo tie nenekun. Piento bul dano yai i ot oke otie. Ino. Dako i paco kuca etie camo eboga, egeno be icuo itu ca tie camo nyo, ringo. Icuo oto camo da gimoro ba, lia gire be oto to ba. Udo oto camo. Gina oyam be otongo nusu moro, lwongo be gram. Gram. Iwinyo to kama otimi epego be, ucango ber gimoro kano. Di ngeo be uce ne kiti pile teri paco. Ne came kuno. Adage do tie naka i ude ba, apokapoka tie i ot, icuo kede dako. To ni i ot. To ni yot. To ni dwe. Ii. To ni dwe. Ariba riba li, pinyo, ariba riba, nyote li. Dubunu wa jo gunu. Ineno. Oneno be tie me kope gi. Kumam otino tuai. Odoko ngeno etok wa. Pien to ka aneno i kare a tie bino i anyim kano, aneno udo kame etok bobo oro twero udere li atie. Pien to na ine pod otie unu kede jo adongo wa a twero pwonyo wa tong nyo gini gi. Do gi di bedo iko dolo cing gi aman. Bala dolo cing li aromo, mogo dolo ton tien gi. Ineno? Li mito kome ara pwonyo idwe te idwe dongo. Na tie. Yo, aituno. Uncle Steven. Li a gire gi dagi. Do ingeo be pwony ngoce jo udo but jo adongo gi. Udo jo ba moko mac wi otieno, di jo oko bedo karacel. Mac no ma udo lwongo be otem. Wi otem. Mac no moko, i udo jo du tie karacel, di ocokere, papa, ikwae, akwaro, jo aneru, ineno, awa gi ni duc. Jo udo bedo kano karacel. Jo gi omoko mac gi mo otieno. Udo anyira atino gin a be ringo nyo tedo, jo tedi jo gi bedo i dog mac, jo tedi bedo itatamo, lwongo be itatamo i wi otieno. Do ne sani gigo odubere. Ngat acel acel tie dok ture dot com. Dot com. Aso udo wi otem no, aituno bala i kop a yamere kuno en obedo pwonyo idwe. Ineno. Ka awobe opwonyo gi epone me dwar, ka anyira opwonyo gi epone me rego, yeno pi, bedo, moto jo, bedo i miere gi. Ineno. Do nan i kare gi, amot do li. Anyira do dot com ba. Ton jo adonga donga da li amoto jo. Rondiko anyira sani, cong gi cila cila. I kare ngoce udo imake cong gi ka go yui kino rondiko piny. Ka ineno cong ma imake wana nan oti oti go. Udo ka col tie cong gi kan. Do nan anyira ni kare ni. Nyako conge yom ayoma ni bala kor tien. Conge yom bala nge. Do anyi wa na tie tuai. So, mano udo li obedo gi arac sana, me in riondiko piny iko moto dano. Do mano udo tie i tekwaro me Kumam. I tekwaro, doko in ka li riedi ko. Nyako in ka imoto dano, irondiko iko moto dano. Iko moto dano. Awobe otie kede kite me cuo ra udo cungo kede. Ka en bala ngat adwong, iromo mako cinge, icung aman i woro. Iko yune. Iko yune. Weko yara yara balo ba. Weko yara balo mos itie moto age mate ni. Kope go ngoce li kare. Do nan piny odubere. Itie be, kere do nan kop a na tie be bonga. Bonga. Kwanya, kwanya. Jo odubere. Iketo bonga ma mogo di iketa keta. Ibo iko dok igora ma. Otino tuai. Bero sani. Be jo gi. Go kobo, kori do pek. Be kori do pek, nen. Aso kodi gi go orwenyo newa etok sana. Kodi kare ngoce, atekerin bedo karacel. Kadi di jo tie tutumia adi, jo bedo karacel. Do apopokun li. Apoka poka li. Doko da atekerin adoko nying gi li atot bala sani. Li atot na. Nan awinyo be nyo, be Igoria, be ateker me mo bak, be ateker me nyo. Ngoce dong adonga ra be Igoria. De ko dong. Do nan opopoken ba. Anti koma apoka poka en okelo mago. Iwinyo ara be, Ikaruok ma Rumbela, Ikaruok me tuai. Do ngoce ateker di adi. Ikaruok mo dao gwok, Ikaruok me luto kwon, me. Gi to da gi popokun do gi yai tuai. Mago dedede do oya poka poka. Yes. Omi ineno be sipidi me jo ma tekere achiel te nywal kede. Tia man. Amito yamo. Mam te nyai. Tia man. Piento na in iwacho be in ibedo ateker mi karuok me moro. I karuok me ginen. Na awobi ni oto riamo kede macha. Yam be, in ateker mene? I karuok ma lonya. Ee, do ida di tia karuok ba. I karuok ba. Oyai wiya poka poka omiyo mano timere me i karuok go bino di ochako ne gi nying atod. Ineno. Ineno. Jo ko iyudo awobi ko dok ne amin mere. Enino. Inywal pien ti lam tie, jo ko nywal ibubui. Iduo poi. Iduo poi. Atin twero bedo cepak pi mwakini to mi e kany. Di lie yai piny. Di lie yai piny, lie ng'e oyamo da. Oyai pi wi lam me wan popokun. Dide koro kelo kopa me ineno be. Tu Uncle Steven, joge na timo nyeko i paco tura kane. Atina no dubere cepak Uncle Steven ng'eo dubere matina. Do udo litinu neno kita background wa udo nyo tie kede. Ilam no tie. In awobi no buto kede amini. Neno sirani no. Do mano mama yamo kopa te wawara wawara. In awobi ibuto kede amini. Amini idi ye yaba muros ni. No omini. No omini. Mano udo nyo ino. Etok wa udo ko otwai. E ti otwai. Doko gi omiyo jo ineno be ateker ni oto nyomere kede ateker cha. Oya e wi kop be cepak i ateker u. Sing'so ioto, cepak itinu kede tuo arach sana, ara nyinge sickle cell, i kwing kwing, tuo me chogo. At least, udi da ng'ata moro aber cha, me or twero bino ko nywalo ni atin aber. Do na inine, paco u jo po ti kwing kwing. Ming'o me wiyi ari kwing kwing cha. E dong' ka. Bobo iyoto imako amini. Inywalun bobo atin atuo kwing kwing square. Dongo do udo te twai. Sete ringa ringa. Tuo me, at least oti un ng'ata pat, ng'ata akome ber. Iko nyomere kede. Amano udi tedo kelo ariba riba me ateker cha, kelo ma. Do na ine, piento ateker wa ara etok wa udo doro tunyo twai. Niang' tek ka ero tunie. Ai tuni karang'o che, jo udo puro karachiel. Ka jo puro karachiel, i kare me mano oro, mano di kare me kach. Jo kawo karachiel, udo be cepak miere ara kanya pe kanya uni oribere karachiel i pur. Ichoko cham da. I kare me choko cham da, i kare me kach, miere go dedede bino ko choko cham. Ka tin bara turi, jo ko bino ni, doko time pi ceng' achiel pi gigo dedede, piento udo jo bino di toti dwe, mogo luongo ton jo wadi gi, nyo amui ko gigo, dedede ko bino, jo ko timo tijno i chiel. Doko ude sada ko ot. In ka jo bino bala na ka jo bino turi, in udo keri iko ne jo nyo cham i paco. Jo tieko tij gi jo oto cham. Kara yud ni karang'o che. Yaro ke bedo me sete bala nan ba. Li, e sani, ka sete li, Uncle Steven, li obino i poto ni ba. Li obino. Ng'ata bino konyi li. I karang'o che, kadi na ba jo oro bino konyi bala sabiti atie gere dikino. Iko biloni, iko iko moko. Moko. Iko nyobo kong'o. Oromo. Iko timo jo ko duogo i poto. Jo di ko madh, jo di ko cham. Ng'ata paro sete da li kati. Li atie. Kata sani piny odubere. Amito yamoni kadi neighbor ni tie kede dok apuro. Liye bine puro, liye bine chobo ni kweri poto. Ayamoni, liye abong'o bino, sete. Abong'o sete. Liya gi konyi. So, ude to kwo rwenyi kano. Ude rwenyo atwal. Do Uncle Steven, e sani ba, lete ng'ato aromo kara bino konyi pur, ara timo gimoro turi, ati yamo ni be, gi ado orwenyo do wani ber, obedo nyeko. Iyame, nyeko. Nyeko ti otieko donyo i ot. Etieko donyo but imiegu, etieko donyo but dako kede ichuo. Dedede, omi ineno jomogo chako ni dwe gi nyeko rach. Ineno? Nyeko dedede. Nyeko. Kodi nyeko. Nyingo, Uncle Steven, bera no mi example kede chuo, ichuo ara kede dako. Nyeko tie naka i ot. I ot. Ati yamoni tin kopi. Ka iyoto neno, e sani ba, chuo kede mon tye gin kita tye kede. Pien ka iyoto neno i ot, chuo tye naka di opoko idwe. Ichuo da tye kede idwe a gini ma, atin ame emaro. Dako da tye kede atin ame emaro. Do nyo tye kelo mago ducu i ot? Nyeko. Nyo tye kelo mago, man nyeko. Nyeko. Ichuo yai weko dako paco. Eoto en od mere. Eoto timo gi aye mito, akadi duogo kede, mon e sano ng'ala ng'ala ma, iromo duogo gi sweet moro. Mago duc lie paro. Chuny cha otieko donyo naka i ot, chuny me nyeko. Iko neno, e sani da amito duogo kuye tong' me Kumam. Uncle Steven, ineno ang'o na tye kedi kan? Chuny me nyeko bala do be i sitani. En sitani. E sani, tek ama arang' i koma, atye poro kede ang'o kede in. Teka dong' ara aneno ba Uncle Steven owilo motoka. Agadi gadi moro. Tye kede gali. Uncle Steven owilo ara poto moro ite are, are keto ot mad moro. Chuny cha donyo i kom ang'o? Di kara ko gi udagi ba. Ma teteni. Nyeko. Nyeko. E sani lio mito neno ng'ata moro ara lima ng'apo lal. Itiena kani. Lio mito neno. Ang'apo sandol. Do nara tin nara do awuda amuka moro ang'apo. Ibe abe yo kano. Nene ra do beti ne loko. Nyeko. Ilok egwe moro, lemi ng'api i tenga achiel. Ilwok iwuche malo kano ka itie kara moro, iko rwak i komi. Iwudo egwe moro iwuch i komi. Naka egwe egwe gi adale akwanyo komi, iche paka diete paka sosete ba. Iko wilo. Nyeko. Nyeko. Atini chani oti paka sosete chwa atini osomo. Oneno mago kede nyo? Wang' arach. Medi wi mano. Nyeko. Aituno ng'oche ti aduong' moro. Esomo idwe mege. De esomo idwe mege, oko tuno i kare moro winyo omako idwe mege oudo tiche. Do amito yamo ni muzei ni yamo ne muzei jowadgi. Ka in bino iko yamo ni be. Ng'a wuota aituno ng'oche obedo karachiel, odong'o karachiel. Na wuodi no oudo tich moro emi ber gi moro atididi. Mi ada bet tumia moro me sabi. Aduong' ni yamo ne jo wote ka idong' ya kabe. Ng'o cha ng'a wili sabun, in iwili like ta me ni duweni. Donado, chami like ta ara chami pilai. Chami like ta ara penyi like ta do sete. Chami pilai. Ineno nyeko no. Do ude de chana chana ba. Ude de chana chana ba. So nyeko, amito yamoni, nyeko oneko ne wa etok. Li timo gimoro aber, ng'a wuoti kobedo koyambo opwoyo, ikelo ne wadong' ya dul. Ote mito neno epone me tone timani. Itona. Na dano oro ti tela mono, dudien mege mene ng'eyo ka. Ye epone mene ng'eyo kede duok duok. De ko bine ko timo gi ete mito timo cha. Ara sitani ko yene ko timo da ikoto. Nyeko. Dano kelo dong' i chalo. Pod bobi te neno dano no ni rach. Do wan do udo run dong' obenyo. Ka oketu ni nyeko. Nyeko. Ya nyime gi dedede oketu ni nyeko. Jo ang'o che nyeko udo li. Nyeko li. Nyeko li. Jo tie karachiel. Gap ara room me nyeko bino i komgi udo li achiel. Li achiel. Dendo jo tie timo jami ne dede karachiel. Karachiel. Gi dede do timi achiel. Ka atie kede ara nyara otie nyoma, ota penyo tam ibu di achiel. Be na neni, ote te, ote na. Papa yai kede wuo maduong' jo ko pido jama nyargi kengi. Etwero bo luongo ore achiel cha da bobo gi be diang' ober ora. Be na dong' yo yamo. Ne ko. Nyeko. Nyeko tieko dubo etok wa Kumam. Etok wa tie rwenyo. Omini tie kano. Neruni tie kano. Ng'ata moro ni moro no tie kano ing'ei be. Ada ayamo. Ayamo. Pod bobi ni oto dhi omo ori. Ori. Achie chia kene wodi ni bi yoto ni gamo nu jami ne. Nyeko no tero watwa. Kom kopino. Toni dwe na dwe na da turi. Podi nyeke da nyeka. Ehe. Doro do kelo dongo benyo. Dongo li abino. So, ateker me Kumam atie oko kuno, oudo kare me neno video ni. Atie kwano chunyu iye epone me itwero kede. Onenunu epone ma ogwokunu kede etok wa. Pien do iye etok nono omiyo ong'ere nu be Kumam tie. Do no orwenyunu etok wa, udo doro luongo wa be nyo? Ilang'oi, Odum, Acholi, Muganda, li. Ogwokunu etok wa. Onenunu be etok wa omeda ameda, miyo owado yamunu do ti unu kede waka. Be etok wa, Na ino winyo omako wa oyero ne wa Papa Kumam, mano Wuon Atekerin Rafael Otaya. Opwoyo sana, ka itiyo, opwoyo telo wa. So, onenunu be wan idwe atie idudi guro me abaka. Abaka wano. Kur omiyonu lewich. Pien ochepagi ni twero timo gi timi kuni wacho be, li tie ng'ato oro ng'endo yam be mano ng'ai Kumam. So mano lewich dedede udo dok ne ng'ai? Ne Wuon Atekerin. Neno kede etok wa. Kede etok wa, ineno. So, onenunu epone mo otweronu gwoko kede etok wa.